Tera nukhang tangzo nawi yao yo gongzeng na gashong. 2022 February 2 ba ne, Laiza TV me lomyang lon thoi kyo lao dong hao kyo ra de do me, ngai bo re dok yu ra o. Ana cho me che dok no a hore lao dong jam re, ngo zemi zo jum pao lamam kong yo kyo yang zong kyo lo zeng ngai. Ana hu kyo lo ne ra lao dong jam a, kyao sa da zeng biang tao lai ba na a so a de do zo so ra lao dong. Sumpi Yang wukang a yin me kepoi boi lo ra ma chong, wupyu de keng pong shang na ra lao dong e. Myen ketap kyo yang Myitkyina wo mo ko mang pyu shi yao re gabo mo jo, bak se pye ra lao dong jam re zong kyo zeng ngai. Kyao sa da zeng biang tao lai ba na a so tok yu ra kyo, lao sap a de do re 2022 zeng February 1 ba ne, Laiza wo mo zup ong sim sa go din ba me, lao sap a de do jam zo so ru ngai. Lao sap a de do re jong kham lao sap committee kyo, shang yao mong Laiza wo mo lao sap committee ga kyo, ju lao sap ru ngai kyo go ba yu ra. Chara lao sap a de do me, fu se, gyang lang e, nai bang be, lao sap me hi ru ngai mo, Laiza wo mo ko me, we gin ang zo gi e, jung no jam re a gong to mo, bo bong lao sap no ra kyo go ba ra. Ana re kyo lao sap a de do zo so ra tao yang re, Laiza wo mo party committee mo sang salang ga ba, ban thoi ong kyo yang ana re kyo ta ra. Rawt malan masat nhtoi hpe e bai myit dum ai, bai nna ndai rawt malan hpe e madi shadaw ai hku nna gasup poi lahkawng hta gaw, ndai ramma ni shada da i zim dum ai lam, bai nna shakung shapan ai lam, ndai hkam ja zet let wa lu na matu, ndai ni hpe yaw shada nna we gasup ai re ngu. Yawng hpe e ndau shana mayu ai lam langai mi nga ai ngu. Anhte du na ndai pru wa na rawt malan nhtoi shani gaw, anhte na ndai gawdin pa hta e ndai jawngma ni i, hpaji jawngma ni hpe e, anhte hpaji sara saranum ni hku nna we gasup ai lam nga na re, shani ding i, hkying 9 kaw nna anhte ndai kaw ginsup ai lam nga na re ngu. Ginsup gaw hpan jahku ram hkyen da ga ai i, ma ni hpe e madung we ginsup ai lam nga na re ngu. Dai hta mung anhte kanu kawa ni nga kashu kasha ni yawng hpe dat ya re nna, anhte ndai kaw e wu wu di di re nna ginsup ai lam hta shang lawm ga ngu nna yawng hpe saw shaga mayu ai. Jelo ne February 5 ba ne me re, Laiza wo mo zup ong sim sa go din ba me za, ne sum 9 yo 9 a yo me, jung nau re mo mi mo pho ge kyo, ju au mo, lao sap a de do jam jo ne ru re re, cho mu yang go ba yu ra. Putao joko Sumpi Yang wagau me Myen kedap jam ne tangmang shang lo ke phong jam February 1 ba ne 10 yo 30 ko me yaba ru me Myen ke wo gara kedap re go la yu ra kyo go ba ra. Ke boi boi ra joko a Myen kedap e pitu si jam na ra joko ngai mo, ke gam 40 ko na ra a kyo wo byu dia na re kyo ta ra. Mi gaw me Putao kala ya me ke chao. Ke ti tum kum ti tum shit ni ke li lai re to mai sa ha ti ya kaw nang gaw pitu sit malawng ngai. Pitu sit ni ke san ke gaw a san ke na ni ke ti jo yan na ma tu tum ka sai la manga san lai chong ke. Ke ti mong yan ne ma to de ni gaw wa gap si nga ma hta re to. Go la yu ra Myen kedap re ke e ke phong jam mi nga khom pye mo, tam tok lo pyao ra kyo cho mo yang go ba ra. Wo byu jam a ke boi boi na ra a yo phong shao na ru ngai yang re. Ke boi thang ru e wo kho kyo tam lo na ru mo, Myen kedap kyo yang wo byu jam re kyao neng lo ne ru re. Mik chi mo na ra a kyo go ba ra. Myen kedap jam mang ding zo ka khang lai sang pye ru da zeng byang ra February 1 ba ne Myitkyina jo go kho me, go bo mo jo ra mang byu shi yao re bak se pye ra kyo mu sha pyen u kyo lo ru me go ba ra. Myitkyina Legong Mali Yang Myen kedap aso 30 dap zong ne me ke mo do ngo la me ne sum no no mang byu jam re kyao ra kyo, mya am 10 din jai bak sing ke ra ma chong, Myen kedap ne me jak cha ong ra ya me le gyo ru e, yam kho me yap jo ra za shong re la zong mo kong shik sum pyao ra a kyo wo byu dia na re kyo ta ra. Dai hpawt na gaw shanhte ni kim nga jang hkying 6 ram hta e laknak kaba, ndai kaw laknak kaba hku gaw, sanat kaji da, sanat kaba da, kai nan kaba e, shanhte ni dai hku na jahkrat ai i. Mare masha ni hpe dai hku na gap ai gaw she, mare masha ni i, hpa mara n lu ai, nta kata kaw rawng taw nga ai ma gaw hkra mat ai da i, si mat ai da, ndai mum ma ta do, ndai mare masha ni mung hkrit nna mi, yu be, sum yu ka ai, ya ni nga mat ai, masha masum nta kata kaw rawng taw nga ai i. Sai Hpu La, asak 7 ning nga, la kasha i. Dai zawn re shanhte ni gaw kim nga jang hkying 6 yang gaw kalang ni dai nga rawt na yup shi ai. Yup shi na matu nga nna sha rawt dung nga ai yang den. Dai chi zan pye ne kaw na hkum kaw hkra, dai hkan e hkra nna si mat ai i. Dai na gap ngut ai hte bai hprawng mat ai. January 31 mi Myitkyina me Mandalay kyo no byu ye de ra Ayeyarwady Garuna bon chao mo chao me modo kum yao re, Myen kedap jam bak se pye mo modo re re mi nga pye byi ra kyo cho mo yang ta ra. Myitkyina na lumu kunyi ye athin i, ndai Ayeyarwady Garuna nga karum kahtau hpung, ndai kunyi ye athin kaw na ndai la kasha San Lai nga re. Mawdaw kaw dai lam chye lu ai. Karum kahtau hpung kaw na re langai langai mawdaw kaw dai langai mung kaw hkan nang ya ai. Luna hte luna sin ai lam kaw shanhte ni ne thi jai le prang gaw mana hkying 8 lai kaw she. Ndai Myitkyina na ndai karum kahtau mawdaw hpe i gap kau ya. Hkan jawn ai i ndai karum kahtau hpung na la kasha mung ndai. Shi hpe mung gap ai da. Ya ten shi gaw kalang ta n si ai, dai mu ai hpang ndai mawdaw hpe mung i shanhte ni wan nat kau ya ai lam chye lu ai. Min Aung Hlaing ju au she ra Myen kedap kyo mang ding zo ka khang lai sang pye ru da zeng byang ra ba na me, Myen kedap re ma au ngai mo Myen mang gum Silent Strike zo so ne ru re. Myen kedap kyo yang ma zo so ne khe me mang byu jam re ma so pye mo kyao ra a kyo jam jo ra ma chong, myo pyong a ke jam re pyi ke ru ngai yang re, da hing a kyao neng lo ne ru re. Kyao mo ke jam phong ru jam jo ru e, Myen kedap kyo re ke modo e wo mo ko chong u lo ra kyo go ba ra. Lao dong jam re hao kyo ru che me dok no ba. Lao dong re teng kyo na go ra jik tera nukhang tangzo amyo zo yao yo gongzeng na gashong.